Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an kay montré zòt jan lang an nou ka tounen silon la nou yé an Gwadloup. Avan koumansé sa, an ka présizé kè sa an kay montré zòt, sé sa yo simyé di, é a pa sa yo ka di sèlman. Pou koumansé sa, tini plizyè jan pou kriyé on chouval, davwa an lisid Bastè yo simyé di chival, an Lésent yo vomyé di chuval, é larèstan-la yo simyé tan di chouval. Lè ou gadé an Granntè yo vomyé di tchouyé, an Dézirad yo simyé di tchouy, é an lisid Bastè é Marigalant sé tchouyi yo pi simyé di. Apré sa, tini moun ka di kéyi, davwa lè yo ka fè sa yo ka kriyé kréyolizé, yo ka trapé'y. Ba moun i pa konnèt ka sa vé di tchouyi, sé lè ou ka pran on fwitaj, on flè, asi on pyébwa, asi on plant. Tini on pakèt dòt mo ka janjolé, mé malérèzman, an pa sav katé yo. Silon la ou yé an Gwadloup, yo ka di marengwen on jan diféran, kontèl an Marigalant yo ka di mengwen oben mengwen. I ka sanm yo pa ka pwononsé a-la alakèl. Épi apré, ni moun ka di manyigwen. Pou fini sa, a pa enki ba sé non-la, chèché osi ka fè lanm, davwa i pé tounen an chaché, chèché, èché, èvè menm aché an Marigalant. Konsa yé la, vidéo-la ha fin, kifè vin voyé ta gwa zòt, pa tchansé aboné zòt, a pita.